Labele ansi toba ho ema. Labele ansi. Oke, labele ansi. Koñese malu lai. Hatene malu didi'ak, nia kalan toba hosu ka lae. Nia hadeer mak nia... Ha'u ko'alia jujur hanesan ne'e tanba nia joven barak mak hakarak nonton. Nia hosu, nia hadeer mak nia kose nehan ka lae. Nia kalilin dois ka lae, buat sira-ne'e hotu. Tanba sira, ó hola malu halo relasaun seksuál, ó kona wainhira ka isin-rua. Imi mau tidak mau tenke toba, nia hosu mós ó tenke horon. Nia ibun dois mós tenke horon, nia kalilin. Labele ansi. Maun Bepi dehan labele toba hamutuk lai. Ah, toba, toba bele. Bele toba hamutuk, maibé uza kadeadu. Tau, sabe. Pas asa kona perbatasan. Hanoin hela oin-oin de'it. Ai, nyawa. Kona-ba maun nia ezisténsia iha MC ne'e, mais ou menos hahú iha sá tinan? Oh, ne'e serius liu. Tanba MC ne'e hahú iha 2015. Uluk iha semináriu, bolu bá sa ko'alia, maibé nunka iha be hakarak atu sai MC, ya. Don Bosco mós dala barak. Maibé pas iha GGCT mais, G7 Plus nia eventu ida, iha Ministériu Finansas, CCD. Mak ministra momentu ne'ebá señora Emília haruka dehan, ó bá MC. Ó tau mós naran Foti Mariba, sa. Foti Mariba bá, ó tau ministru balun iha ne'ebá, sira reka katak ha'u bele MC, ó di'ak, buat sira-ne'e hotu, ó tau ema komesa bolu. Alah. Primeiru, haree liu ba lian hotu karik. Lian hotu, buat ó lian, MC ne'e tenke ó lian. Nah, ezemplu, sa, ladies and gentlemen, please welcome. Ne'e otomátiku, eh. Maibé ó labele bahas, né? Ou seja, ó fora di'ak. Ka sériu, Ó stroke. Buat tenke treinu ka, ó halo stroke tebes-tebes. Ah, buat stroke sem treinu, mano. Tenke treinu. Konsellu, sala dia. Ó-nia vídeo sira biasa ne'e, ó halo treinu, loos ka, ó halo diretamente, kan sapa, ama, lia lotuk sira-ne'e. Oh, mai lai. Papi, mami. Loos ka, kan nia vídeo sira-ne'e. Só que fuuk la sui. Mai ho mami tiha mas fuuk la sui, fuuk strong fuuk la sui. Ó tau, ó-nia props sira-ne'e, sabe, ne'e orai barak liu mak, eh? Ha'u hola fuuk falsu bebé, tema deskonfia. Ne'e ke talo loron ari kalan, eh? Ariana, Ariana. Ari apa kali? Waria fali? Ne'e la Ariana Grande, Ariana pequena. Kuidadu, kuidadu, Madiso. Ya, kan, maluk sira, hanesan ohin, ita ko'alia kona-ba. Ko'alia ne'e topik ka lae, ya. Sira nonton kiki la ne'e. Maun Bepi nia ezisténsia iha múzika. Sin. Múzika antes dia. Ha'u hakerek múzika balun iha ke 2006, maibé 2015 yang sabrani. 2006. Sin. 2006, 2007. Signifika iha krize nia laran. Sin. Maibé ne'e ha'u la iha ne'e, ha'u iha Austrália. Oh, ne'e sira ida nonton ne'e balu seidauk moris. Ya, sira moris. Ai. Eh, bara, ne'e mak kona wainhira ha'u foufoun ne'e ha'u sa hakerek de'it. Múzika ne'e títulu Mesak. Sin. Ya, ha'u hakerek 2006, maibé tanba ha'u nunka hanoin de'it ha'u hakarak sai artista buat sira-ne'e hotu. Iha mehi ida uluk ki'ikoan kedas hakarak sai, maibé dehan, ai, difisil, eh. Sin. Difisil, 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 to'o 2019 mak múzika ha'u sai. Maibé múzika pertama liu ha'u hakerek ne'e Mesak, ne'e títulu Mesak, agora Spotify hotu ona. Ha'u-nia álbum pertama 15 lagu ne'e Spotify hotu. Álbum di Spotify. Sin, ha'u iha Spotify. Ne'e ha'u tau ke ha'u-nia álbum pertama ne'e ne'ebá, ho ha'u-nia single haat, ho single rua inglés, i álbum kedua ninian ne'e. Sin. Ha'u tau ne'ebá, ida mak Shadow ne'e, Shadow lalatak ne'e. Lalatak ne'e. Ida tan Just You and I. Ne'ebé kolega sira ne'ebé mak iha Spotify bele akses bá. Ya. Ba agora kolega sira ne'ebé mak asiste ona. Sin. Spotify. No, itu. Ora hanesan ne'e mós, halimar iha Spotify, Maun ya. Bepi nia videoclip, mano. Alas. Oh, múzika títulu Ha'u Koñese Dia. Oh, oh. Ai, kona, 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 kona. HK DO. HKDO. Momentu ne'e syuting ne'e iha Largo. Loos. Largo, eh? Sina rua Joel, maaf, eh? Inklui Ponte Komoro, Jardim Habibie. Ne'e momentu ne'e kuandu hetan kontaktu husi Maun Bepi, ha'u kontente uitoan, kontente tanba bele hetan fiar. Sin. Konfiansa husi Maun Bepi, i konsege halimar duni videoclip. Ne'e videoclip primeiru loos ka lae? Sin. Depois lakleur ó-nian mós sai rasik ka lae be. Sin. Fuan ne'e la'ós fatuk ona. Ya, ne'e bele dehan hanesan inspira hotu. Tanba Tanba depois be, de shooting, imi rua labarik feto iha ne'ebá, mak mai halo tiha fuan ne'e la'ós fatuk. Loos, eh? Não, labarik feto ne'e nia sa, nia istória ne'e dehan, nia doben rua ne'e. Nia bá Ari ne'e tanba Ari iha sasán. Sasán. Mas nia gosta ida fali. Isu, nia gosta ida. Ari fó buat hotu ne'e, Ari fó telefone, Ari fó ne'e. Bazai. Ne'e suete ba kotu. Ai, bazai kanta laran. Nah, nia fali. Ah, sira mana? Nia dah nia fuan la'ós fatuk ne'e. Oh, loos. Istória mak hanesan ne'e, ó, Ari, be, HKDO ne'e, Ari termasuk be. Mas Ari, ó-nia segredu ne'e saida, ó sei uluk to'o agora ne'e, ó-nia oin la berubah ne'e. Ó sei nurak hela de'it. Nurak? Ari sei saida karik. Ari sei saida karik. Lulur mandi putih. Loos ka lae? Sin, loos, loos, sin, tanba ó kontente hela de'it. Biasa kuandu nia reseita mak ne'e. Sin. Ó kuandu kontente hela de'it, nunka triste, nunka saida, loos ka lae? Ó ne'e oin joven hela de'it. Maibé nia moris presaun mak ne'e, nia hi'it lia la para rai mak ne'e. La'o lia. La'o lia, la'o lia. La'o pernah, sai lia, atu tenke, sini kargu be, asesór ba lia-na'in mós. Labele agora sai be lia tenke. Sai lia-na'in be. Bikin ha'u kontaktu nia be. Ai, ha'u la'o hela lia ne'e. Oke, la'ós ona aban. Aban kontaktu, ai, ha'u lia ne'e. Ai, ó lia barak loos, eh? Lia barak loos. Ó mak mane boot iha família ka? Mane terseiru. Terseiru. Maibé hetan fiar hotu husi, atu sai família lia-na'in. Lia-na'in, Ne'e tanba gosta ko'alia ne'e. Ya. Loos ka lae? Ko'a lia. Lia. Ko'a lia, ne'e, lia. Ne'e só namoru sira-nia naran mak ikun lia ne'e karik. Ezemplu Natália. Se sira-nia naran lia bele. Cecília. Atau CV mai. Depois se Cecília. Tira orientasi. Se ida, tirtan. Ida lulus ne'e mak ke. Interview. Liu fali ita buka servisu. Liu fali buka servisu. Padahal agora servisu buka raska. Padahal servisu agora buka raska. Agora ita ko'alia fali kona-ba Maun Bepi nia estudu. Maun Bepi, nah, iha, ema lubuk ida mós rona, inklui ha'u rasik. Sin. Maun Bepi nia estudu, ita diretamente ba nivel de alto ne'e, ya, universidade. Ne'e Maun Bepi hetan mós bolsa estudu, sin. Rua ne'e bolsa estudu hotu husi Austrália. Ida primeiru ne'e ba hasai psikolojia, hasai S1 psikolojia, iha Melbourne, iha Victoria, Universidade Victoria. Depois ha'u mai servisu tiha, fila fali hetan tan bolsa estudu Austrália nian. Ba halo ha'u-nia mestradu iha área jestaun rekursus umanus. Ne'ebé HR ho psikolojia. Rua ne'e kombina kapás loos, ne'ebé imi haree kona motivasaun, atu iha Facebook. Sin, sin, sin. Servisu ruma kona-ba formasaun. Tanba ha'u mós hetan sertifikadu husi Universidade Swinburne, iha Melbourne hotu. Sin. Ba hasai hanesan sai treinadór. Ne'ebé, kuandu ruma fó formasaun, treinamentu, ne'e tanba sertifikadu ne'e. Loos. Ne'e sampingan wadas. Só osan rahun ki'ikoan ki'ikoan. Masa hola lamina nian. Hola. Terus, ya, mak ne'e, ha'u-nia edukasaun mak ne'e. Maun Tito mós saronde atu hetan bolsa estudu ba Gaza. Lae, ne'e la'ós bolsa estudu, obrigatóriu. Oh, bapa la fila nian. Bapa la fila. Ha'u mós pernah hetan bolsa estudu mós. Bapa la memang. Tama bolsa laran. Oh, tama bornál ne'e. Agora be, ita ko'alia kona-ba múzika, agora Maun Bepi nia foin sa'e Shadow ne'e. Loos. Ne'e, maun hakerek iha Timor, oinsá, sin, sin, inspira oinsá? Ne'e, ha'u hakerek ne'e, ha'u-nia pai mate 2015. Entaun, sai tiha artista la kleur, artista em termos de hasai múzika. Depois outro dia, ha'u sente ba, ita barak, sá? Ita barak. Istória, loos, kona-ba pai. Tanba ita barak ne'e, kuandu ita-nia pai sei moris, ka ita-nia pai, mãe sei moris, ne'e, ita ladún besik ho sira ida. Ya, ne'e loos. Ne'e loos, ne'e. Agora, ha'u nota katak ha'u-nia pai ne'e memang siak tee, maibé nia hadomi ami liuhusi dixiplina, buat sá. Ya. Nia mate tiha liu tiha tinan ida foin sara ren posa. Terus kuandu moris ne'e ha'u ladún gasta tempu ho nia be. Ó sibuk liu ho kolega. Ó hanoin nia katuas ne'e siak hela de'it, ladún ko'alia ó. Arrepende. Ladún ko'alia. Nia mate liu tiha foin arrepende loos. Sura bá, sura mai, ki'ikoan ó halimar liu ho nia kolega sira. Tiru berlin mai nia siak. Ya. Sai servisu mai, ó dala ruma ó toba ona, ó dala ruma. Entaun tempu ki'ik liu, depois ha'u bá eskola mai mós hanesan. Gaul liu ho kolega sira. To'o katuas atu mate ne'e foin nia posa. Terus mate ona ne'e. Ne'e, memang ne'e arrepende. Múzika Shadow ne'e. Tanba kada vez han hamutuk mós ita dala ruma tau meza hanesan ne'e, ita kada vez foti ita-nia atu ba han dook tiha. Ba han tiha. Tanba ita baruk ida morál, buat sira-ne'e. Padahal buat sira-ne'e hotu kan di'ak ba ita-nia futuru, tanba sira iha care. Imi nota ka lae? Ita-nia pai-mãe ne'e, sira, ita ne'e jarang hatete ne'e ha'u hadomi ó mak ne'e iha Timor. Ya. Ya, pernah dehan ba ó mak ha'u hadomi nia? Nunka. Nunka, ya, i, nunka. Entaun, ha'u moe fali. Tanba ita dehan ne'e domin ne'e, hanesan ita ko'alia, hanesan ita joven karik domin ne'e asosia barak liu ho doben, sin, ne'e, relasaun seksuál. Entaun, ita atu dehan be domin ne'e, ba iha ita-nia inan-aman ne'e araska loos. Loos, sin. Entaun, sira-nia domin mai ita mak dala ruma hanesan fó buat ruma mai ita, ou baku ita, depois to'o ikus hanesan posa. Eh, domin mak ida. Entaun, Shadow ne'e, nia liafuan dehan, ha'u hatene uluk ne'e ó sempre ho ha'u. I know you were with me the entire time. No, kuandu ó iha ne'e ha'u sente seguru. Sin. I feel safe when you are around. Tanba ne'e mak labele husik ha'u bá lai, maibé labele husik ha'u lai. To'o ikus dehan, shadow ne'e ha'u refere liu ba lalatak. Ha'u hatene, kona naroman ó iha? Harus full break. Oh. Kona. Kona. Kona si, kona. Kona nia mate tiha, ne'e mak ha'u hanoin dehan, nia iha, nia sempre iha. Shadow, why you still exist? Ó bá ona, maibé tanba sira, tanba nia iha ne'e, tanba husi ninia espíritu, ensinamentu sira-ne'e, nia hanorin mai ita, labele hanesan ne'e, labele hanesan ne'ebá. Valór sira ne'ebé mak nia hanorin ita sira ki'ikoan, bensa, kona ema boot liu karik lisensa. Ne'e husi ita-nia pai-mãe mak ne'e. Loos, loos. Entaun, why you still exist? Why you have to let me go? Tanba sá mak ó tenke bá ona. Maibé to'o nia tempu nia bá, nia bá ona. Loos. Maski dala ruma ó hatene katak ó la, ó naroman hela, ó moris di'ak hela, mas I know I'm fine, but ó sira-nia valór, sira-nia domin, dala ruma ó sente dehan ha'u susar laran, maibé nia mate tiha ona. Maibé ó sente katak iha, nia pai hela. Iya, sih. Iya, loos ka lae? Entaun múzika ida-ne'e sai. Tanba be, tanba ita-nia pai ne'e, hanesan ohin be nia lirik dehan, hanesan, ha'u feel safe kuandu ó iha. Ó iha. Por ezemplu, ezemplu ki'ik ida hanesan ne'e, ita ki'ikoan, kuandu ita halimar ho viziñu nia oan sira. Nia oan, nia baku ita. Ita baku nia, ita konfia pai ne'e. Ha'u kesar nia pai. Ha'u kesar ha'u-nia pai. Ha'u kesar ha'u-nia pai, loos ka lae? Depois ema ruma atu manda ita arbiru, ita, karik ó baku took, ha'u kesar ha'u-nia pai. Pokoknya ita selalu ha'u-nia pai, ha'u-nia pai. Gambaran seorang ayah ne'e, aman ini, ba ita ne'e importante mak ne'e. Mas dala barak ita relasaun ita-nia pai la di'ak ida mak ne'e. Sin. Loos ka lae? Kada vez ita konversa la to'o 30 minutus. Lalais ita despaxa, loos, aman. Tanba, loos ne'e. Ha'u pensa dah, mana, ha'u sente. Entaun, epá. Husi ita-nia konversa ne'e, ha'u mós sei, agora foin ona, ha'u-nia pai-mãe mós sei iha. Ha'u sei fó tempu. Mane, muda, mensajen, mane Ari. Se imi problema ruma imi pai-mãe, sebelum tarde, husu deskulpa. Sin. Deve ser, não di'ak keira. Bá husu, lalika dehan ó bá deskulpa ne'e. Se ó bele, ó brani dehan ho liafuan, dehan ho liafuan. Se ó la brani dehan ho liafuan, sosa buat ruma ki'ikoan ida bá dehan apá, bá. Kona pai ne'e, pai ne'e kala basa labarik ne'e, bele. Kada vez ita hakarak konversa kleur ho ita-nia pai, ita-nia pai baruk konversa kleur fali ho ita. Maneira mak hanesan ne'e. Tanba husi ita-nia avó sira halo hanesan ne'e. Sin. Agora ita atu harii família ne'e, ita tenke ubah. Parese ke sira dehan, hobe, sira sistema ida dehan la fó pontu fraku. Tanba ta'uk labarik bisa kontrola liu. Dixiplina, nia pai, dixiplina. Tanba iha-ne'ebá mak bele, labarik ita kuandu konversa demais, sira sa'e tiha ona ulun. Tanba maneira ida hanesan ne'e. Demais, sa'e fali ulun. Não, mas ne'e hanesan ne'e. Se ó di'ak ho ó-nia oan sira, labarik sira-ne'e brani para troka buat, brani para soseda. Ita tenke muda ona, tenke muda ona. Sin, sin. Tanba to'o ikus mak ita sira-ne'e kan kuaze iha trauma. Loos. Ita ladún iha besik ho ita-nia pai-mãe. Entaun, ho ita-nia oan sira mós ladún besik ida. Sin. Sira pernah kali hal baru, baru kartu lagi. Ah, loos. Ezemplu, se ita-nia oan feto. Ita-nia oan feto, nia kuandu kontente demais, nia atu hakuak. Oan feto iha tiha ona. Sira oan sira. Oh, ezemplu. Labarik nia mari sira oan. Ah, se ita kuandu hakuak. Oan feto sira-ne'e kuandu hakuak nia aman, agak grogi-grogi. Oh. Contoh nia doben. Bukan bosok, liman tama metin. Nah. Ne'e ka lae. Mas hakuak pai, pasti sari. Hanesan la enak ne'e. Oke lah. Termasuk hanesan ita oan mane. Oan mane aat liu. Ne'e aat liu. Memang ita-nia sira sentimentu ka physical touch ho pai-mãe ne'e susar. Sin. Ita hakuak ema seluk, tia ruma, tiu ruma ne'e, ita hakuak di'ak hela. Mas ita-nia rasik ne'e. Pai ho mãe ne'e. Hakuak rasik. Eh, ha'u hanesan ida-ne'e, la'ós ita hotu, ita barak hanesan. Segan, iha rasa segan. Oke lah. Entaun sá ha'u. Ne'ebé ha'u mós sei. Karik, keta fó sala, keta ser fó sala ka fó terus? Terus mai ha'u. Ha'u-nia laran moras, fó terus. Fó terus. Oke. Loos, ne'ebé ha'u hadomi ha'u-nia amá, nia apá ne'e, hanesan ha'u-nia inan-aman rasik. Eh, memang sira loos ó-nia inan-aman rasik. Ne'e ha'u mós hanesan. Entaun ha'u mós hanesan. Keta durante sintas viziñu la kan. Tiu, rona ba tiu. Ai. Amá, apá, deskulpa. Tanba oin ladún hanesan. Ka oin ladún hanesan? Maibé konteste de'it hanesan. Ah, ya. Oin dala ruma kala lori fali avó balu nia oin. Bele. Oh, ne'e. Kada vez to'o katuas mós ema husi ne'e, mane. Ila usah mi wan. Oh, ida-ne'e kona loos, dala ruma ha'u sempre haree maun Bepi posting fila fali foto, liuliu foto graduasaun nian. Iya. Hamutuk ho apá ho amá. Ha'u sente ida ne'ebé mak ita tenke, pai ho mãe ita-nian sira-ne'e sira sempre hakarak para ita taka xapeu. Ne'e ha'u ko'alia jujur de'it. Sira hakarak la'ós taka xapeu ne'e mak halo sira kontente, lae. Maibé ita-nia susesu ne'e sá. Sin. Susesu iha moris. Atinjidu ne'e, atinji. Dala barak liu, mas iha balun, joven balun ne'ebé vez ne'e, maun, ami hakarak mas ami-nia pai mãe osan la iha, buat sira-ne'e la iha. Harian, dalan ne'ebé mak ita ida-idak hili la hanesan ida. Se ita hakarak tuir arus katak ita hotu tenke taka xapeu, dala barak liu ita-nia pai mãe mós sempre orgullu ho oan balun, balun sira la orgullu ida. Agora, se ida ne'ebé mak ó la bele, la signifika katak ó sei nunka bele. Se agora ó la bele taka xapeu, la iha buat ida. Maibé la nesesáriu katak ó tenke taka xapeu mak sira kontente. Halo ó-nia moris sai labarik ne'ebé di'ak, joven ne'ebé di'ak, servisu bá, iha osan ruma, halo sira kontente bá. Ó sai de'it ema di'ak de'it mós sira, ne'e halo sira kontente. Oh. La presiza dehan tenke taka xapeu. Ida ne'ebé bele, bele, tanba iha entrevista ida ke ha'u rona, la'ós entrevista. Foin lalais iha maun boot sira-nia ninia liafuan ke nia dehan iha GMN, nia dehan, inan-aman barak ne'ebé iha munisípiu, dala barak liu tahan kabun la han, tanba hakarak sira-nia oan sira sukses. Hakarak sira-nia oan sira bele loron ida susesu, remata eskola, taka xapeu. Maibé, se oan sira hatene ka lae, inan-aman ne'e loron ida dala ruma han dala hira. Bele akontese. Sira tahan de'it han buat malu, se husi dadeer to'o iha kalan, tanba de'it para nia oan loron ida susesu. Yes. Agora, se, por ezemplu, ita la sadar didi'ak katak ita aproveita tempu para bele agradese fila fali ba sira. Ida-ne'e importante. La'ós dehan tenke taka xapeu. Sai ema ne'ebé di'ak, haree fila fali sira na'in-rua. Maski dehan sira-ne'e mai la tau xinelus, la seda, vamos, ne'e ita-nian. Ya. Tau matan ba sira. Se sira sala, perdua sira. Se sira, ita bele halo buat ruma di'ak ba sira, halo kedas. Tanba to'o ikus mai, liafuan ne'ebé sai husi sira-nia ibun, matan-been ne'ebé monu sira-nia matan ne'e, mak halo ita-nia dalan nakloke ka taka, mane. Oh, ne'e hanesan ami-nia viziñu. Ami-nia viziñu, nia inan-aman haruka nia bá taka xapeu. Nia bá taka fali manta. Ikus ema dehan nia taka manta ne'e sai ita-nia manta. Ida-ne'e mak estraga, no? Se ó investe ó-nia tempu bá taka manta, ema ne'e to'o ikus mai sai fali ema seluk nia dobe. Ó hakiak, ne'e ó hakiak ema seluk. Ó hakiak ema seluk nia ferik-oan. Sin, sin. Ó investe tempu sala, bro. Ne'e mak investe uluk lai ba ida ba xapeu, la'ós xapeu. Xapeu ne'e hanesan ne'e de'it. Maibé ida-ne'e ho atitude. Ya. Investe ne'ebé importante liu ida xapeu ba kakutak ne'e, xapeu ba fuan ne'e. Ó-nia atitude di'ak, ó-nia atitude ne'e mak ó-nia pensamentu ne'e. Ne'e mak ba ó-nia karakter ne'e, karakter haraik-an, karakter, ida-ne'e importante. Ó bele matenek to'o iha ne'ebé bá mós, maibé ó la iha buat ida haraik-an, ó-nia matenek ne'e la vale ida. Sin, sin. Komprende? Maibé se karik mak ó iha intelektuál, ó iha ema ne'ebé intelektuál, no iha intelijénsia ka. Importante mak iha maturidade ne'e. Ó tenke iha maturidade para hatene diferensia entre buat ida respeitu ho buat ida ke dixiplina ne'e. Ya, ya. Ó dixiplina, pois to'o ikus mai halo foti an, maibé ó di'ak liután se ó iha buat ida maturidade para respeitu ema no haraik-an. Tanba to'o ikus mai, ida ne'ebé mak atu foti ó ka la foti ne'e mak ema ninia haree ba ó ne'e. Oh. Komprende, to? Komprende. Ema nia penilaian ba ó ne'e, la'ós fali dehan husi ida-ne'e, lae. Ema haree husi ida esternál. Sin, sin. Oinsá ó hasee ema, ó tau ó-nia an iha públiku, loos ka lae. La'ós ó naran-naran hamriik ponti no ema atu respeitu, lae. La'ós, hanesan maun Bepi dehan maturidade, maternidade, mós outro. Ó ne'e mai ho ilifon, ó ne'e de'it. Ne'e ita ko'alia buat ne'e barak loos, ó. Buat barak loos. Ne'e mak dehan. Hanesan buat ida be, inan-aman. Kada vez ita sente hanesan ladún, kada vez ita ignora barak liu. Dala ruma haruka ita la bá, dala ruma ko'alia ita la rona. Kada vez, ha'u fó ezemplu ida, hanesan ita eskola iha Dili, ita-nia inan-aman iha fó. Ita bá agora sira fó 20 dólar. Ó sente ka lae, 20 dólar ne'e, sira esforsu. Sira hetan husi ne'ebé? Fulan ou semana sira mak hetan. Kada vez ita mai, ita uza la 20 dólar, ita uza hanesan 2 dólar. Gasta ba ida-ne'e, gasta ba ida-ne'e, enjoy, berfoya-foya, depois tugas eskola, la'ós ba tugas eskola, ba traktir ema feto. Nah, buat sira-ne'e hotu ita la sente katak esforsu ida inan-aman halo ba ita ne'e, atu, sin, tanba ita iha razaun ida kuandu ita mai eskola. Loos. Ne'e mak estudu. Se ita sai, se ita bá, ita foti ita-nia pasta dehan ha'u bá Dili, atu hela de'it oin seluk, ha'u bá Dili atu eskola oin seluk. Tanba ne'e mak kada vez ita joven, la'ós ema hotu-hotu, maibé kuaze maioria uza inan-aman nia kosar-been ne'e la tuir ninia Prosedur, nia la tuir prosedur. Ninia dalan. Ninia dalan, ne'e. Kada vez uza la tuir. Tanba sira hatene uza, mas la hatene oinsá maneira atu buka. Tanba buka osan diferente kuandu ita mak buka ho inan-aman mak buka. Loos. Iya, iya. Ita buka tuir kapasidade ne'ebé ita iha, kada vez hanesan ohin maun Bepi dehan, ita bá sira loron ida, bá hetan 100, 200 dólar. Mas kuandu inan-aman lae, atu hetan 100 dólar ne'e prosesu la hanesan. Prosesu diferente, no? No. Kada vez ó fa'an lakeru karik, ó imajina lakeru karon ida, se ne'e ó tuku si 5 dólar, 10 dólar, karon ida. Iya. Loos. Hanesan kafé karik, bolu hetan 20 dólar, kafé karon ida, kafé karon rua, prosesu to'o karon ida. Ne'e prosesu la hanesan. Semana tomak ó tenke ku'u, tenke dulas, habai. Loos. Tanba dala ruma inan-aman ninia kosar-been mak fó ba ita 1 dólar, mas nia valór ne'e hanesan 1000 dólar. Nia valór la hanesan. No aseita. Tanba prosesu buka la hanesan. Ida-ne'e mak importante para joven sira bele rona, ke semoga sira bele rona to'o iha minutu ida-ne'e. Sin. Iya. Iha buat rua ne'ebé mak ha'u hakarak atu fahe, tanba se ita sai ne'e sarjana, buat rua. Ida mak ema bolu blue collar ho white collar. Ita hatene ne'e, jangan lihat. Ida blue collar ne'e halai liu ba ona ba buat sira ne'ebé ita kaer diretamente ba, hanesan tékniku sira-ne'e, depois ho servisu labor sira-ne'e. Ita-nia apá amá sira-ne'e tama ona iha ida kategoria ida-ne'e. Servisu maka'as, tempu barak, maibé ninia pendapatan mós mínimu hela. Maibé white collar ne'e haree liu ba servisu ne'ebé uza intelektuál. Iya. Katak ó tuur, ó tenke halo análize, buat sira-ne'e hotu. Ó wainhira uza ida-ne'e maka'as liu, ó-ninia pagamentu aas liu. Maibé kuandu uza labor ne'e, depende ba oinsá ó halo sales ne'e. Komprende, iya, to? Komprende. Agora, se ó uza ida fíziku mak barak liu, ladún uza ida-ne'e, entaun to'o ikus mai nia mak hanesan ne'e ona. Maibé ó fila liman nafatin, fila liman nafatin, ó tenke uza mós skill ida naran entrepreneurship. Empreendedorismo, eh? Ó tenke hatene ne'e skill business uitoan, oinsá halo sales. So, dehan karik, ha'u fa'an tolu 5 dólar, maibé ha'u fa'an neen 10 dólar. Entaun ó tenke halo negosia. Entaun, la iha ita-nian tanba seidauk skill. Ó halo kombinasaun rua ne'e hotu, rua ne'e entre ida skill ida, ida fali ne'e, além de ó tuur de'it office, ó kria tiha business ka buat ruma, naran ó tenke hatene o investimentu. Para depois uza ó-nia matenek ho skill ne'ebé ó iha, kria fali kompañia ida ka business ida, ó fó fali servisu ba ema, osan ne'ebé tama mai ó barak liu fali duké ó servisu ida rasik ne'e ho ida tuur de'it ne'e. Komprende, to? Ah, ida-ne'e mak agora skill business ida entrepreneurship ne'e. Timoroan, maski ita hasai sarjana ona mós, buka kursus ruma ne'ebé kona-ba business nian. Iya, iya. Agora, ita sira-ne'e mós bele tama tergolong ona ba iha entrepreneurship. Tanba ita além de ita monta buat sira-ne'e hotu, maibé ita uza mós ne'e para ko'alia, dada lia. Loos, loos. Agora, osan ne'ebé ita halo ne'e, karik seidauk mai agora, sei mai ikus. Sei mai ikus. Tanba fiar loron ida, osan sei iha. Oke? Konsidera, anggap dehan osan ne'e agora iha hela Banku Mundiál. Agora ita save hela. Ita save. Ita sei save hela. Kada para toma foto osan. Agora ne'e sei bá. Turis kai, ai narve. Osan ne'e hanesan ema sei print hela. Ya. Seidauk mai ita. Tanba osan sei mai. Sin. Maibé tenke pasiénsia. Pasiénsia, kontinua servisu, kontinua halo saida mak ita bele. Ida tan mós tenke brani fa'an an, la'ós fa'an an ida fali ne'e. Oinsá promove ita-nia an. Promove ita-nia an. Ai, ne'e ha'u-nia hanoin ne'e sa bá dook tiha. Intonasi ne'e. Maibé ha'u komprende saida mak. Hatene to? Oinsá ita promove ita-nia an. Hanesan ha'u promove ha'u-nia an liuhusi ha'u-nia pájina. Imi haree didi'ak ha'u-nia promosaun. Ema barak la nota ha'u-nia maneira promosaun oinsá. Ha'u promo liu através husi ha'u-nia foto sira. Sin. Ha'u promove liuhusi ha'u-nia maneira hakerek motivasaun. Setiap motivasaun ha'u tau ha'u-nia foto. Setiap motivasaun ha'u tau ha'u-nia foto. Ema lee ha'u-nia motivasaun sekaligus haree ha'u-nia foto. Iya. Komprende to? Iya. Iya. Jadi ema haree, ah, Bepi mak ne'e, ah, Bepi mak ne'e. Entaun sira lee, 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 ih, sé mak ne'e, Bepi. Entaun sira klik ona, ba Bepi. I foto dala barak liu foto haree liur. Foto úniku. Lae, ha'u promove mós turizmu iha Timor laran. Sin, sin. Ah, sin. Imi nota didi'ak, ha'u agora daudaun ne'e ha'u investe hela ha'u-nia an para sai buat ruma ne'ebé bele reprezenta Timor. Iya, iya. Reprezenta Timor ninia kultura, reprezenta Timor ninia fatin turizmu. Ah, loos, loos. Jadi ema koñese ha'u ne'e la'ós Bepi ona, la'ós MC de'it. Ema koñese mós Bepi ida ne'ebé gosta viajen. Ema koñese mós Bepi ne'ebé gosta fó motivasaun. Bepi ne'ebé hanorin. Komprende to? Sin. Agora, loos, loos. Ó mós hotu, halo promosaun hanesan ne'e, liuhusi ó-ninia vídeo ki'ikoan-ki'ikoan. Tito mós hanesan. Agora, oinsá, por ezemplu, Ezi mós hanesan. Ezi halo nia promosaun hanesan manorin ida. Agora, imi tenke oinsá, ita la'ós imi, la'ós imi. Ita. Ita-nia maneira de promove ita-nia an ne'e, nia loron ida sei mai ho osan, wainhira ema sertifika katak ita kualidade. Komprende to? Sama iha kuaze timoroan joven sira ne'ebé mak iha hanoin, planu hakarak atu sai hanesan YouTuber, atu halo produce buat ruma hanesan music iha YouTube. Sira nunka mais husu kona-ba oinsá mak atu produce music ida di'ak. Oinsá atu kria konten ida di'ak. Oinsá mak atu iha ita-nia niche rasik. Hanesan loos. Sai ita-nia an rasik, ita-nia an, produce buat programa ida. Maibé sira husu liu oinsá mak atu hetan osan lalais. Labele, labele hanesan ne'e. Ha'u sente ida-ne'e mak barak hanoin. Sin. Osan ne'e hetan oinsá be. Lalika buka osan. Husu mak be, tanbasá ami atu, por ezemplu, sira ami atu hakarak halo ne'e itu mak Google AdSense ne'e iha Indonézia de'it, Singapura de'it, Timor seidauk tama. Ada. Agora ancang-ancang ona, ancang-ancang ona. Sin. Ida, ha'u aseita tebetebes niche ne'e, ida niche ne'e importante. Niche ne'e hanesan, ó-nia, saida mak ó hakarak halo. Ezi manorin, sai ibu guru ne'ebé di'ak, profesora ne'ebé di'ak. Tito halai liu ba CG Entertainment ho imi-nia ekipa. Ari halai liu ba komedi. Ha'u halai liu ba indústria ba perfil, saida? MC, múzika, buat sira-ne'e hotu, entertainment nian. Maibé niche loloos sira. Sai ó-nia an rasik ne'e importante. Sin, sin. Tanba ó ida ne'ebé mak Ari Bargon ne'e, ó ida Bepi ne'e, ó ida Tito, ó ida Ezi. Ita-nia an rasik ne'e mak kuandu úniku ona iha ema nia matan, ema brani fó osan ne'e. Agora seidauk úniku ida. Agora ne'e ita seidauk stand out ida. Ita seidauk sai personalidade ida ne'ebé mak dehan, ah, uza de'it Ari, tanba Ari komik. Ya. Uza de'it Bepi tanba Bepi agora iha ona, saida, style ida. Tanbasá, ha'u la'ós fali gaba ne'e, tanbasá mak derrepente Samsung dehan, ha, ami hakarak Bepi sai ami-nia be ne'e. Hakarak Marvi. Ne'e tanba ita stand out ona ho karakter. Ya, ya. Ó mai ona ho personalidade ne'ebé ó duni. Ema haree, ah, ne'e Bepi. Ah, ne'e Ari. Eh, ne'e Ezi. Ne'e Tito, loos ka lae? Ya, ya. Agora lalika hanoin osan. Osan ne'e sei mai. Sin. Agora ne'e hanoin investimentu ba ó-nia an, sin, ó-nia karakter hamriik, ó-nia cara hamriik, ó-nia cara tau an iha públiku, ó-nia cara. Ó ida seorang ó ne'e úniku ne'e, mak sei atrai ema ba ó. Sin. Loos. Kuandu ó múzika di'ak, ó ema hatene ó-nia personalidade, ema brani selu 100 dolar, ema bá nonton ó ne'e. Outro komedi, baibain nian ne'e sira. Haters akan hate, but, loos, lovers akan love, you know? Haters are gonna hate, but lovers are going to continue loving you. Labele fokus ba hate ona. Hey, di Juan, don't focus on hate. Yeah. Fokus mai ida love ne'e. Yeah. Sin, sin. Loos, hanesan ohin maun Bepi temi dehan. Ita tenke sai rasik hanesan ita-nia an ne'e. Yeah. Hanesan ami-nia kolega ida. Nia hakarak sai fali hanesan Spider-Man. Loos, Spider-Man kan bele semo. Yeah. Labele. Ai, labele. Ita kostum. Labele, labele. Labele dalam. Ya. Loos. Ó tau kostum ne'e, mas ida iha laran ne'e, la'ós ida iha liur ne'e, ne'e? Ya. Agora, ó tenke oinsá show the true self, ó-nia an ida loos ne'e. Tanba dala barak liu, ita tenke taka tiha ita-nia an ne'e, tanba ema, sin, barak akan protesta. Nah, ida-ne'e mak ita tenke ser hadi'a. Por ezemplu, hanesan, ita ko'alia kona-ba múzika, kona-ba maneira atu entertain. Kuaze ita-nia Timor ne'e. Ha'u review haree, mas ladún, ema ladún update. Ezemplu ki'ik hanesan ema nia gaya vokál. Ya. Ya, halo lagu. Nia haree influénsia pertama orang sema ema ida-ne'e koñesidu, nia múzika koñesidu. Nia karakter, viral, vokál ne'e, nia gaya-gaya, nia halo públiku tiha ona ba, sira-ne'e tuir loos ema ida-ne'e. Nia oinsá nia hakerek múzika, lirik mós hanesan. Nia lirik mós nia halai. Ne'e tanba trending ne'e, trending. Ya. Ah, loos. Ya. Tanba ne'e mak ita la hasai ita-nia niche ne'e. Ya, no ida-ne'e mak importante. Ha'u sente mós ida-ne'e importante. Labele ansi atu sai. Labele ansi. Enjoy prosesu ne'e, sa? Loos. Ó tenke enjoy prosesu, se osan la iha. La'o ain dalan, sa'e mikrolet, loron manas, hamlaha. Ne'e mak prosesu ne'e. Loos. Tanba wainhira susesu ne'e ó hetan, ó akan apresia loos prosesu ne'e. Sin, sin. Sin. Komprende to? Tanba ita-nia istória pasadu ne'e ke moruk, mane, ita apresia duni ita-nia. Loos. Tanba ne'e mak kuandu wainhira ó hatene ona moruk, masin midar ne'e mai ne'e, ó hatene atu uza masin midar ne'e. Loos. Loos, loos. Ó hatene tanba dehan ha'u liu moruk barak ona. Entaun, ó mós bele tulun fali ema ne'ebé agora iha hela prosesu. Tanba sira kuandu joven sira bolu dehan ba entrevista ba, hanesan imi dehan. Joven barak ne'e sempre hanoin dehan ha'u ne'e susar atu kontaktu. Sin, sin. Loos. Ha'u ne'e halo an, ha'u ne'e la liga. Não, tanba ha'u mós liu hotu husi buat ida-ne'e. Uluk imi hatene katak ha'u mós la'o husi Palapasu tama to'o Lecidere, ho quarter de'it iha bolsu, la han meiudia, lokraik foin han dala ida. Dala ruma ne'e buka kursus ba husu de'it. La'o ne'e ain tanan, roupa mak hanesan ne'e de'it. Ne'e tanba memang prosesu mak hanesan ne'e. Entaun, to'o ikus mai kuandu la'ós fali ha'u ne'e ema iha ona, mas lae. To'o agora ha'u hetan ona susesu barak. Ha'u hatene ona apresia tanba sira. Tanba uluk ha'u mós terus. Tanba uluk ha'u mós hamlaha loron tomak. Tanba uluk dala ruma ha'u bá husu buat ruma ema dehan labele. Maibé to'o ikus mai, apresia no ha'u hakarak tulun mós kolega jovens barak. Tanba ha'u mós liu. Quick, quick to be successful, but quick to also be gone. Ó lalais para atu susesu, mas ó atu lakon mós lalais, mane. Ya, ó komprende to? Ya, easy come, easy go. Ó kuandu Ne'e mak buat bolu instan. Ya, instan. Instant fame ne'e, nia akan, nia fondasi la iha. Nia fondasi la iha no ó, ema ne'ebé mak instan, buat instan sira-ne'e normalmente ne'e mai ho buat ida halo an, buat ida an, buat ida ne'ebé mak hanesan negativu ne'e barak. No. Tanba to'o ikus mai, nia hatene katak ó agora famous ona. Ha'u agora iha ona hanesan ne'e. Maibé ó la hatene katak iha ó-nia kraik ne'ebá mamuk hela. Ya. Kuandu wainhira kraik ne'e la iha ona, ó monu ona. Kuandu ó monu, ó akan lakon. Ya. Maibé ema sira ne'ebé mak mai ho sofrimentu, neineik, koko terus, fila, fila. Nia halo hela fondasi boot ida. Metin. Metin. Abut metin. Tanba nia harii ona be, nia harii ona fondasi, uma ne'e, nia nahe tiha ona. Maski nia osan la iha. Sin. Entaun, ikus mai nia harii ona pilár ida. Nia ba putus asa tanba nia osan la iha. Nia seluk ne'e uma jadi tiha ona. Ida-ne'ebá halo uma la kleur semana rua, uma ne'e boot andár rua. Maibé nia dela tira. Liu tiha, entaun tinan rua uma ne'ebá ne'e komesa aat ona. Komprende to? Tanba, maibé nia la iha, tanba ita halo uma, kalau uma forte kan, ita kahur nia masa forte, ita tau neineik-neineik. Komprende to? Ne'e la iha fondasi metin. Oh, anin boot mai, udan boot mai, ó-nia metin hela tanba pilár metin. Ó fondasi metin. La kleur ó-nia uma foin sa'e andár ida, foin tau janela. Ó triste loos de'it. Ida-ne'ebá ne'e, ó-nia sira sosa sofá di'ak, televizaun LED, ne'ebá karreta Hummer, buat semua tu. Saya kira, ó-nia sa'e tan andár rua ona. Andár rua, ó-nia keramik mahar, ó tau mahar. Ó-nia mahar. Besi tanba, komprende to? Kesi boot. La kleur, anin boot mai, udan boot mai, banjir, ida-ne'ebá ne'e kakuluk, ida-ne'e be fondasi aat ona, nia uma sorin ne'e komesa bee tama, bee dodok ona. Ó-nian la iha, ó-nia blok mahar. Bee la tama ó-nia uma. Ya. Loos to? Loos. La kleur, ó-nia sira nian komesa dodok, anin boot mai monu, ó-nia andár 12 hamriik metin, no ó-nia nian paling gali ona. Entaun, sira, prosesu, to be successful, it takes time. Iha tempu. To stay in this business, atu bele sustainable, it takes a lot of sacrifices. Ó tenke liu sakrifísiu barak, eh? Ha'u uluk atu fai amu malah dari mi benar. Loos, loos. Sente 1 miliar, miliar. Ari normal ne'e. Uluk atu fai amu sih. Loos sih, loos. Tanba sama ha'u nonook rona de'it, ha'u labele korta tanba ne'e mensajen ida ke importante. Mensajen di'ak. Mensajen ida-ne'e imi rona didi'ak tanba, labele ansi, labele ansi prosesu. Loos. Ó hakarak ansi, hanesan mós relasaun seksuál, alin, ha'u hakarak ko'alia tanba ha'u-nia background mós halai liu kona-ba edukasaun seksuál. So. Labele ansi toba ho ema, labele ansi. Oke, labele ansi. Koñese malu lai, hatene malu didi'ak, nia kalan toba hosu ka lae, nia de. Ha'u ko'alia jujur hanesan ne'e tanba joven barak mak hakarak nonton. Sin. Nia hosu, nia de, nia kos nia hangga lae. Nia kalilin dois ka lae, buat sira-ne'e hotu. Tanba sira, ó hola malu halo relasaun seksuál, ó kona iha ka isin-rua. Imi mau tidak mau tenke toba, nia hosu mós tenke horon. Nia ibun dois mós tenke horon, nia kalilin. Koñese malu, kalma. Oke? Kalma. Loos. Investe tempu ba malu, ko'alia ba malu, ó hakarak sai saida loron ida, ó hakarak sai doutór, ó hakarak sai polítiku, ó hakarak sai saida, ó hakarak sai ibu rumah tangga. Imi na'in-rua, investe tempu hanesan harii uma ne'e hanesan ha'u dehan. Koñese malu di'ak, rai osan ne'e, imi-nia kazamentu, imi rua mak selu rasik. Imi atu isin-rua mós planu, oan hira. Oan sira-nia edukasaun, oan hira saida. Sira-nia susubeen sosa fulan ida hira. Ida-ne'e para imi rua hamutuk, to'o para ikus ne'e imi rua nia uma-kain ne'e, atu fali ida selingkuh, imi rua ko'alia. Loos, loos. Labele ansi dehan, ui, ninia kidun boot. Sorry, eh. Ninia, ida-ne'e di'ak, ida-ne'ebá oin di'ak, bonitu. Be nia toba ho isin-rua hotu tiha, what's next? Komprende to? To'o ikus mai mosu violénsia doméstika, mosu selingkuh, mosu baku malu, mosu bandu malu, tanba sira, imi-nia fondasi la iha. Ya. Don't rush. Ya, don't rush. Labele ansi. Control yourself. Labele ansi. Labele ansi. Labele toba hamutuk lai. Toba, toba bele. Bele, bele toba hamutuk, maibé uza kadeadu. Tahu, sob. Anggap asa sebagai kau nama anu yang lo unu wing itu. Ai, nyawa kini. Be, awak ingat kerja. Ini kalau hari ini. Ini semua pilih hari malam hari ini. Maun Bepi dehan loos. Tanba, kuandu hola malu ne'e, hakarak ka lakohi 24 oras imi-rua toba hamutuk. Sama juramentu ne'e, ita ko'alia juramentu. Ita ne'e kan ema nasaun katólika. Ida-idak nia relijiaun, ida-idak nia fiar. Maibé, tanba buat ida juramentu ne'e, labele halimar. O jura, o iha tempu di'ak, tempu aat nia laran, to'o mate. Ne'e juramentu. Agora, se o bá o juramentu dehan o bosok ne'e, o bosok ona. I o bosok la'ós bosok Maromak ka sira, o bosok mós o-nia doben ho, o-nia pai-mãe ho, família rua ho, ema tomak ne'ebé sai. Hanesan ita dehan, juramentu tempu di'ak ka tempu aat nia laran. Pada saat imi toba, mane kali dois ne'e tempu aat. Tempu aat. Tahan, tahan. Tanba balu nakoro, balu arota, balu tempu di'ak, tempu aat. Ya, balu reuniaun, balu gostozu, balu la'o karik gosta sá tama liman ba kalsa. Ne'e, ne'e memang ninia la di'ak ne'e. Ne'e kau kan, no o jura tiha ona. Namora ne'e. Memang ninia midar ne'e iha fulan tolu, fulan haat, inan ida. Maibé koñese mós ida-nia la midar ne'e. Para depois o tenke o kona nia la'o, nia tama liman ba kos i ka koi-koi ne'e. O langsung dehan, ne'e atu sai ha'u-nia katuas-oan ka. Ha'u-nia sini. Mas ne'e loos ka? O apakah atu simu nia koi-koi ida durante nia kaben ne'e ka lae? Loos ka? Ko'alia, ko'alia, mas Maun Bepi. Nia sini balu o simu ne'e. Loos ka? Ne'e mak kasa baibain ne'e mak dehan. Joro pingu. Ne'e mak dehan. Ah, ne'e be. Kene dois kan. Jadi buat ki'ikoan-ki'ikoan hanesan ne'e, koñese malu kedas. O-nia tuur-tuur ne'e. O akan simu dehan 25 tahun, o akan. Loos ka lae, o komprende to? Ne'e mak Maun Soin, Maun Bepi dehan. Ne'e mak ema dehan hanesan ne'e. Labele hadomi de'it. Pasti hadomi nia midar, nia kelebihan. Maibé tenke hadomi mós nia kelemahan. La'ós nia kelen-leen de'it. Kelebihan, kelemahan, kelen-leen, rata. Rata. Pokoknya sira-sira masa kele-kele sira ne'e. Rata, rata. Agora daudaun ne'e Maun Bepi nia status sá? Ha'u-nia status agora ne'e konta dehan single. Ema dehan maun tan seda. Ema barak husu dehan maun nusá la kaben. Mai ha'u kazamentu ne'e buat ida sagradu, eh. Loos. Tanba ne'e mai ha'u ko'alia ona. Buat la'ós fali o tutu ita na'in-rua kaben de'it, lae. Nia ne'e presiza komitmentu no, ema dehan karik dehan la'ós komitmentu, responsabilidade. Ya, ya. O tenke responsabiliza o-nia an, se o bele ona responsabiliza o-nia an, and then o bele responsabiliza o-nia ferik-oan no oan sira. Agora, se o momentu ruma, o dehan ita kaben ona, tanba ha'u-nia kolega sira kaben. Não, não, o importante é o kolega sira kaben ona, kan. Loos. Pero ele bainhira, bro, ha'u dehan lae. Mai ha'u la hanesan ne'e, ha'u la hanoin hanesan ne'e. Sin. Ha'u-nia hanoin ne'e mak ne'e. Se ha'u bele hela, ha'u-nia ezemplu, ha'u-nia tian, ha'u-nia tian agora, sira hela Austrália, sira-nia oan haat, maibé to'o agora sira na'in-rua seidauk kaben igreja. Sira na'in-rua hakarak dehan to'o ida atu mate ona, mak foin sira kaben. Tanba ne'e sira fó ona testemuñu katak sira to'o ikus. Ah, komprende, to? Oh. Dia malah beda kaben ansi, mene. Ah, loos, mas ha'u dehan ba nia tian, entaun sira ba igreja la komún ka. Tanba problema ke sira konta hanesan barlakeadu, to? Oh. Ne'e mak nia dehan lae, ha'u bá ko'alia ho nia amu, ami tanba uluk tempu iha ne'ebá ami rejistu sivíl, maibé seidauk iha hanesan igreja ninian. Igreja ne'e seidauk, relijiaun ne'e. Relijiaun ne'e seidauk. Ne'ebé ha'u bá ko'alia ho amu, amu fó permisaun. Katak tia tiu, se karik mak hanesan ne'e, ita-boot sira na'in-rua oan iha ona, naran katak ko'alia ho amu bispu. Ne'ebé sira ko'alia ho amu bispu iha Melbourne. Iya. Hanesan nia tian frekuenta misa nafatin, nia tian malah dong besera. Maibé ha'u hakarak atu dehan katak ida kazamentu ne'e la'ós buat arbiru lae. Ne'e buat sagradu. Buat sagradu ida. Ne'ebé, labele, kuandu ita seidauk hatene respeitu ita-nia an rasik. Respeitu ita-nia parseiru. Ita tenke kuidadu mós, labele naran ba, tanba buat ne'e la'ós midar 25 tahun de'it. Ya. 3 tahun liu ita-nia moruk barak liu. Loos. Dari malu. Osan la iha, bebé nia oan ne'e ras la iha. Ferik-oan ne'e presiza la iha, buat seperti. Ita tenke komprende katak o simu ona realidade katak o bele duni fornese ba o-nia kaben, o-nia oan sira. Entaun se o prontu ona, hala'o bá. Loos. Mas kuandu o seidauk prontu, labele paksa para halo ne'e tanba o-nia kolega sira eskola kaben hotu ona. Labele dehan ne'e tanba o-nia tian-tiun sira kuandu bá iha lia ne'e, kaben ona, lae husi katuas ona, sé matan. Não, dehan karik, ha'u kaben imi mak fó han ha'u-nia oan sira. Ah, razaun ne'e ha'u mós atu ko'alia ne'e. Be ha'u kaben ne'e imi mak akan be servisu ba buat sira. Lia sé mak imi. Ah, se lae, depois tema ne'e. Se ha'u kaben atu halo imi kontente, ha'u la kaben ne'e. Iya. Ha'u dehan karik. Ha'u hakarak kaben para atu halo ha'u kontente. Loos ka. Tanba dala ruma kuandu ha'u bá nia tian sira, iha nia tian ne'e mak ikus ne'e. Ah, nusá mak to'o agora ne'e seidauk kaben? Ah, memang la gosta halo ke kaben. To'o agora ha'u sei hanoin, seidauk iha mai to'o ha'u-nia ulun ne'e hakarak kaben. Ne'ebé, ida-idak ninia atu kaben ka la kaben ne'e, ema ne'e ida-idak nia desizaun. Sin, sin. Labele. Bele mós ita hola malu tiha mak kaben hanesan ohin ne'e, iya, tiu nian ne'e. Ne'e mós normal. Ida-idak, o-nia moris, o-nia moris. Labele iha intervensaun fali husi pai mãe, tanba o la'ós labarik ki'ikoan ona. Se o 17 tahun hela, mas sira mak deside kaben ona, tanba la'o halo moe ami de'it. Agora o iha servisu ona, o iha uma rasik, o iha kareta rasik. O bele ona iha, sabe, tempu ona responsabiliza katak o hakarak kaben ona, se o parseiru silakan kaben. Maibé se o sente katak la'ós nesesáriu atu kaben, imi na'in-rua hakarak nafatin la'o hamutuk, hela hamutuk, imi-rua nia urusan. Tanba to'o ikus mai atu hatán dehan ba Maromak ne'e, o ida o rasik mak hatán. Iya. Loke la'ós ona pau. Basa nama. Tanba la kono bele mate, ba mós mate hamutuk ho pai mãe sira líder e kami saga. O ba mós pasti São Pedro husu de'it loos ba sira, no? Ó-nia moris ne'e halo saida? Ne'ebé, maun Bepi, tuir ha'u-nia hanoin, no? La'ós ha'u hasoru São Pedro, mas o teni. Ida-ne'e ha'u-nia naran de'it. Ha'u hasoru Pedro. Anzan, no? Maun Bepi, ha'u-nia hanoin ne'e saida. Ha'u aseita ho maun Bepi nia hanoin. Hanesan maun Bepi de'it sei hanoin hanesan ne'e. Agora, ita iha Timor ne'e kuaze barak la hanoin hanesan maun Bepi hanoin. Ne'e ha'u nota. I ha'u mós, tuir ha'u-nia hanoin ne'e hanesan ne'e. Oh, no, hanesan ne'e. Loos, ida-ne'e hein ne'e. Tuir ha'u-nia hanoin ne'e, dezenvolvimentu paradu ka macet ne'e parte ida husi ema hola malu ne'e. Tanba sá mak ha'u dehan hanesan ne'e? Tanba wainhira ema harii uma-kain sedu, ema la prepara ninia kondisaun moris, nia la prepara oinsá ninia kondisaun moris no seluk-seluk tan, entaun impaktu mós ba dezenvolvimentu nasaun. Tanba dezenvolvimentu nasaun, tuir ha'u-nia hanoin, hahú husi ita ema ida-idak. Husi uma laran no ba. Por ezemplu, ha'u labele hola malu lai, ha'u hadi'a uluk ha'u-nia moris, ha'u-nia estudu, ha'u-nia servisu sira, buat hotu kondisaun moris estabil ona, ha'u tau matan fali inan-aman, se ha'u halo uma di'ak ida, ha'u hola kareta ida, ida-ne'e mós tuir ha'u-nia hanoin kategoria ajuda dezenvolvimentu nasaun. Se ema hotu-hotu hanoin hanesan ne'e, utamakan lai kona-ba kondisaun moris, maka foin hanoin hola malu. Ha'u hanoin uma hotu-hotu luxu. Tanba? No, tanba ema hotu-hotu fokus hadi'a uluk moris. No, wainhira ema seluk mai sira liur to'o mai ita-nia rai haree ba uma hotu-hotu kapás, signifika ema dehan dezenvolvimentu Timor la'o. Dezenvolvimentu Timor la'o ne'e la'ós haree de'it estrada. Maibé haree mós ba ita-nia kondisaun moris. Sin, sin, sin. Entaun, agora ita nafatin ezije governu, mas ita la kria uluk kondisaun di'ak ba ita-nia moris. Ha'u aseita tebes sira tanba iha nasaun iha Áfrika ida, Guiné-Bissau, se ha'u la sala. Guiné-Bissau ka Ruanda ida-ne'e. Nia, sira ninia be, la'ós, foin rai Áfrika, sira la iha natural resources sira, la iha rekursus naturais. Maibé ninia investimentu maka'as ba nia ema. Nia halo para nia ema sira-ne'e, halo lei ida keras para labarik eskola, nia fó hanesan loans, empréstimu ba joven sira para halo business, buat sira-ne'e hotu. Maibé sira asegura katak ema hotu-hotu iha servisu. Entaun to'o ikus mai ema kuandu iha servisu ema osan, ema osan ema bele sosa sasán. Iya. Komprende, no? Kuandu ema servisu iha, ema ladún tuur estrada barak ida. Sin, problema la iha. Problema mós menus. Entaun, kuandu semakin problema menus, ema sira halo kompetisaun barak kona-ba inovasaun, invensaun, kreatividade, buat sira-ne'e hotu, joven ida-idak mai ho ninia kreatividade. No. To'o ikus mai, ema la sibuk tiha ho problema. Ema sibuk para oinsá mai, bele manán osan tan, bele halo tan business, bele hase'e. Entaun, semakin ema barak servisu, ninia persentajen ba konflitu mós ki'ikoan. Ema homeless mós ki'ikoan. Ya. Depois joven sira ne'ebé ema dezempregadu mós menus. Ya. Semakin ne'e, entaun ema nia moris prosperidade ne'e, ita bele sukat katak di'ak. Ema semakin hamenus ona konta ema. Ya. Ema la konta tuur konta ema arbiru. Konta buat sira seluk. Bele, bele. Bele, bele, bele. Ko'alia, mas maun Bepi agora hala'o hela saida, karya agora daudaun? Ha'u agora daudaun, em termos de essa música, né? Ha'u fokus hela ba release tan ha'u-nia álbum kedua. Sin. Álbum kedua ne'e iha múzika 10 iha inglés. Husi múzika 10 ne'e lima ha'u grava tiha ona. Foin rua mak ha'u release, ho ida videoclip mak Shadow. Ida tan ha'u-nia títulu Just You and I. Ne'e iha ona Spotify, vídeo seidauk sai. Agora, múzika hitu, ualu seluk ne'e, ha'u hanoin para nia hotu dala ida mak ha'u release hanesan álbum ida. Agora, ne'e primeiru. Segundu, fila fali, ho Samsung, ho Phone House, ami prodús ona múzika ho títulu Ha'u Jura. Ne'ebé ninia videoclip ha'u hanoin atu grava tinan ida-ne'e mós agora difisil loos. Tanba ha'u mós agora servisu hanesan konsultór, konsultan ba ajénsia internasionál sira liuhusi UN, Nasoins Unidas, ho Fokupers, ho Parlamentu Nasionál. No mós agora daudaun, ha'u sei asesór PROSIVU, Austrália nia programa ida. Ne'ebé atu suporta fila fali ba Ministériu Finansas, ne'ebé ha'u sei konsultante. Agora, koko para labele ha'u-nia oráriu barak liu, só em si, tempu atu gravasaun iha Timor ne'e, rasketon tanba ha'u-nia tipu múzika ne'ebé atu sai ne'e kuaze orkestra mak barak. Loos. Entaun, ninia gravasaun iha tiha ona, falta hatama lian ho mixing ho mastering. Entaun mixing ho mastering ne'e sei han tempu uitoan. Sira-ne'e mixing no mastering iha Timor ka? Ba ha'u haruka ba liur, haruka ba Yogyakarta hotu. Ne'ebé, Ya, tanba tipu múzika atu hanesan Lewis Capaldi sira-ne'e. Sin. Ne'ebé ninia múzika kuandu sai ne'e, ha'u koko para halo ko ansi tanba nia múzika ne'e, se ha'u ansi liu, orsida kualidade lian mós ladún kapás. Ya. Hola entaun mak grava, ladún di'ak. Ne'ebé nia tenke fokus. Ne'e, bom. Nah, ha'u hein katak múzika ida-ne'e, la'ós tinan 1, tinan 2, mak ema sei rona, ema sei simu di'ak, karik tinan 5, tinan 10 tan. Sin, múzika hanesan ne'e. Ya. Tanba ita kuandu halo didi'ak, nia durasaun kleur. Ya, loos. Múzika ida kuandu nia sai, nia viral kedas ne'e, iha rua, ida viral kedas bele stay, ida viral kedas lakon. Lakon. Ya, loos. Hanesan ohin maun Bepi temi múzika, sira be maun Bepi iha, inklui múzika ho lian inglés, no kira, planu álbum rua ka tolu. Iha mehi ka lae halo konsertu? Konsertu, ya, rasik, sin. Kira. Khusus ba maun Bepi, sin, sin, múzika ne'e. Ha'u sente iha konsertu ne'e, iha, tanba ha'u-nia planu, Maromak tulun buat hotu la'o di'ak, iha álbum ne'e. Totál múzika karik 60 lebih ona. Ne'ebé ha'u hanoin dehan álbum foin sai rua, falta haat tan, ho EP tolu. Ya. EP ne'e hanesan mini álbum, husi lagu neen ka lagu hitu. Agora, ha'u hanoin tama ona ba EP ida, ida fali Metamorphosis. Ha'u-nia EP pertama naran Metamorphosis. Ne'e ha'u tau tiha ona Spotify, iha ne'ebá iha lagu lima. Inklui Ha'u ho Ó, Nia Neon Nian, La Presiza Tan, sira Doben Ha'u Hadomi Ó, no ida tan ne'e maka Se La'ós Ha'u Sé mak Hadomi Ó. Ne'e tama tiha sira-ne'ebá. Agora, EP ida tuir fali mai ne'e, ha'u hanoin hela para depois atu hatama ho Ha'u Jura, Horisehik, no lagu sira seluk tan. Agora, múzika barak loos. Sin. Ha'u hanoin hela para atu halo ninia mini concert ida. Para khusus ba ida primeiru ha'u halo tiha ona iha Eta, iha Babe Pinator Z, iha pasaun aniversáriu. Ne'e very exclusive tanba ha'u la hatene sé mak gosta ha'u. Iya, sin. Iya, iya. Ha'u la hatene, ya, sé mak hatene ha'u-nia múzika. Iya, iya. Se ha'u halo konsertu ba mós ha'u-nia tipu múzika ne'e loos ne'e. Hanesan, weh, mai ita hotu kanta, tanba pernah dala ida iha konsertu ida iha ne'e, ema kanta na'in-lima, na'in-neen, ha'u moe loos, tanba barak sira hatene ha'u-nia múzika. Sin. Agora, ne'e mak ha'u hanoin hela. Ha'u la Mas konhese. Bem, bem, oh, ne'e mate, ne'e mate, ne'e mate. Ne'e mate. Ne'e mate. Kuaze, sin. Loos. Kuandu atu halo konsertu rasik nian labele agora. Karik tinan 10 tan. Agora ha'u sai 2019. Se ha'u hakarak halo nia konsertu ne'e, tenke 2028 ou 2029. Mas ha'u-nia tipu de konsertu la'ós hanesan terbuka ne'e. Nia ha'u hakarak ke ema hotu tuur, ema enjoy. Hanesan gala champagne, dinner. Hanesan gala dinner sira-ne'e ou standing. Para depois saber konta istória husi ha'u-nia múzika sira-ne'e. Sin. Ha'u hakarak kombina ho orkestra, ema ruma toka tanba ha'u-nia múzika sira-ne'e halai liu ona ba kontemporáneu. Hanesan, por ezemplu, nia mai ne'e, ha'u labele kanta ho cello ida de'it, ou saxofone ida de'it. Ida akustik toka ida, ou ha'u mak toka rasik grand piano, ou akompaña ho. Sin. Beda. Entaun, nia mai ho ninia tipu de audience ne'e mós bele 100 orang de'it, 200 orang de'it. Tanba ha'u koko Shadow finalize ne'e. Tanba nia sponsor Cineplex, ou tan IT Steamer Trading, I Do Events mak ajuda organiza. Iha mós husi sira, Fun House. Fun House, Hotel Sports, iha Heineken mós sponsor, buat sira-ne'e hotu ne'ebé. Tipu ida ke ema mai ema tuur ona, konta de'it múzika Shadow de'it. Iha 1 jam nia laran, ha'u sente katak ema bele enjoy. No depois, that's it, finish. Sai mai, ema hemu de'it champagne ida, ho finger food, pai malu. Ha'u sente ha'u-nia tipu konsertu mak ha'u gosta hanesan ne'e. Modelu hanesan ne'e. Modelu hanesan ne'e, ema mai, ema sosa tiket, iha finger food, ema tama, hasai foto, iha entrevista, tau red carpet, to'o ema tama ba, ema tuur nonton, champagne mai serve sira, sira tuur. Nonton. Diferente, ya? Lebih menikmati. Itu jadi itu. Ema tuur, ema di'ak ninian, ema tuur, depois só tiha kanta, konta ita istória uitoan, ha'u sei mikro ba sira, sira bele ko'alia uitoan. Tipu de konsertu hanesan ne'e. Ne'e ita sente hanesan, ita hola tiket, maibé ita sente ita ne'e hanesan konvidadu espesiál. Sin, tama ba tuur nonton, sin, duni. Sin. Ita agora la base na malu, mas sama. Ya. Tan balu. Tanba ha'u-nia múzika ne'e atu la hatene, se karik múzika mak baru futuru ha'u sei hatene, tanba ha'u tau ha'u-nia EP, mini álbum ne'e, naran Metamorphosis 1.0, 2.0, 3.0, tanba ha'u hakarak haree dezenvolvimentu husi ha'u-nia karreira múzika. Entaun, husi Ha'u ho Ó ne'e, tanba nia atu evolve sai saida, ema ba metamorfosis dua. Depois ba metamorfosis é tolu, eh. Ha'u la hatene to'o iha ketiga ne'e, ha'u-nia tipu estilu múzika sai saida ha'u la hatene. Klaru. Entaun, um descobrimento entre múzika. Just let it flow. Sin, ha'u husik nia flow de'it. To'o karik inspirasaun múzika sira mai, mas loron ida nia atu to'o internasionál, ne'e ha'u husik ba natureza ho Maromak mak desidi. Oh, matebian sira. Matebian sira. Uma lisan. Ya, amen. Ida-ne'e sempre. Ya. Ko'alia mós ha'u sira minutu balu tan tuku sia lorai kan sana ha'u sira ba. Ai, agora foi uma. Agora tuku 3 madrugada, né? Oh. Ha'u sira ba fali fatin balu. Iya. Maun Bepi mós atu ba fatin ruma. Sin, ha'u sira ba fali fatin ruma. Ha'u sente ita konversa naruk demais i obrigadu barak loos. Obrigadu mós ba konvite, TG Entertainment. Maun Bepi nia mensajen ha'u sente kapás loos ba alin joven sira, no mós ba ita hotu. Tanba ohin ita bahas la'ós tópiku ida de'it, maibé ita bahas berliku-liku. Ya. Jadi ita bahas ida-ne'e, ida-ne'e, ba ne'ebá. Ne'ebé kolega sira ne'ebé mak haree iha, akompaña iha YouTube ida-ne'e, ita-boot sira bele hatene rasik no ita-boot sira bele komprende. I ami la'ós, ami-nia konversa ne'e la'ós konversa formál, konversa hanesan baibain ita, le? Loos. Karik Maun Bepi bele iha mensajen ruma hato'o hela ba alin joven sira ne'ebé mak iha mehi ou iha planu hakarak atu hala'o kreatividade kualkér. Ha'u dehan de'it buat ida, hanesan ohin ha'u temi ona katak labele ansi. Atu to'o iha fatin ida, di'ak liu neineik, maibé pasti. Neineik, maibé pasti. Tanba se ita ansi tanba ita-nia kolega sira iha ne'ebá ona, se ita ansi tanba sira to'o uluk ona, to'o ikus mai ita hetan asidente, to'o ikus mai ita lakon tiha. Ain kanek tiha. Ain kanek ka, usaha ain kanek ka, usaha. Ne'e to'o ikus mai, di'ak liu neineik. Labele ansi. Labele, kona-ba to'o patah semangat karik, halai ba Maromak. Halai ba ezersísiu, halai ba ko'alia ho ema ruma ne'ebé ita konfia. Tanba ita ninia moris ne'e, ita mak hala'o. Ó-nia, ha'u-nia moris ne'e pesoalmente ha'u mak hala'o. La'ós fali dehan, oh, entaun ohin ha'u titip hela ha'u-nia moris ba ó, ó hala'o hela lai. Ó mak hadeer, ó mak kose nehan. Karik bele sa halo pene bang hidup. Loos. Ó mak kose nehan, ó mak hariis, ó mak la'o, ó mak toba, entaun ó mak halo. Se ó hein fali ba ema seluk, se ó haree fali ba ema seluk, se ó kompara ó-nia an ho ema seluk, ó haluha tiha sira sentimentu ida kontente ida loos se ó-nia an ne'e lakon ona. Oi. Entaun mak ne'e, labele ansi. Sin, labele ansi. La'o neineik ba mós, la'o ho ó-nia pasu. Se ó-nia hakat ne'e ki'ikoan no neineik liu, laiha buat ida. Neineik, kalma. Tanba loron ida ó sei to'o iha ne'ebá, wainhira ó to'o duni iha leten ona, ó hateke tun ba kraik, ó akan agradese. Thank you. Ya. Ne'e tempu ruma ita sei hasoru malu fali fatin ida-ne'e, fatin mós kapás. Loos. Iha Love Story Cafe. Love Story Cafe. Thank you. Kampung Baru, eh? Iha Fomento, besik Ponte Três. Ponte Três, ponte. Ita kala sei hasoru malu, entaun, Ponte. Ya, obrigadu barak, thank you, Ari. Thank you, Tito. Obrigadu, Ezi, thank you.